Iya. Siap, Mama siap mahadang. Ya, mahadang buksai, Mak. Apa nunggu? Mahadang buksai. Iya, hadang. Iya. Iya. Gitu ngumpul bagi duit, katanya. Iya, begitu. Begitu kabara rentas pali endus, begitu kabara ribut peres baratus gangguranan ara, sampar saribu sasabutan biti, jadi bentuk, ya, jadi terbuka ije lawang sakepeng, membuka akhir jual tuah rezeki untung ukur. Iya, begitu, ya, jena sambil begitu, ya, ampin bara karen rentas pali endus bala utus, begitu bara ribut peres baratus gangguranan ara, sampar saribu sasabutan biti. Masih mahadang akan kembali pemain lawang sakepeng. Ya. Iya. Ayo, kok. Ayo, kok. Ayo, kok. Iya. Selesai. Silakan akan bara Sanggar Sega Patuah menari di penyambutan calon mempelai laki-laki, silakan. Bisa terhijab gue ya, bisa dengan aku tau lah. Ya, ya, hela gantau, ulang. Semuanya terakhir, rentas pali endus, dua ratus ribu, peres baratus gangguranan ara, sampar saribu sasabutan biti. Dengan dalam sederhana terusut nyaho budaya. ara, sampar saribu sasabutan biti. Bangkang, lantai bangkang tarung sewut sarita, dengan haluan tarung sewut sarita. Lantai amas puti karajakin tarung sewut sarita, dong jupan kalih matur pambelum melai humai betang. Gangguranan ara, sampar saribu sasabutan biti. Mapas pindah, peda, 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 barang siap kawin, tapi kapal dia bapak peda, barang api tidur, karen baratus gangguranan ara, sampar saribu. Peda, peda, barang itu bapak salah. Mahayun tinai huang matan andau belum, belum, belum kahaseng panjang. Belum jumpa tarung sarita. Melai huma hai, betang panjang, panjang berbangkal. Belum, belum, tarung sewut sarita, merayu. Ayun tinai huang matan andau ngambu, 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 ya, terus. Dong, dong, batu, dalam pakai. Betang, betang, sudah rumah, tak boleh, tak salah. Kalah dengan garing tarantang je beken. Bejutai ambun. Huang matan andau belep, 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 keberhasilan kami lebih dapat lihat, Bapak. Berat benteng jalan. Belep, belep, keberhasilan, dulu peres baratus gangguranan ara, sampar saribu sasabutan biti. Mapas kita tetap ayun kehormatan dan Pak Ayun jatuh rezeki untung ukur, daun jumpa tukar motor pambelum melai huma, melai betang panjang panjang, rumah mangat belum tatau sanang, jangan kalah dengan garing tarantang je beken. Mapas ikau tuh. Bawoi samben. Huang matan andau belep, belep, belep ke barasal kami tapi kampak dia bapak ucap pelus. Hangat bawoi samben duan ikau tuh. Daham ka ku ulah tinggal dengan nyawa. Ada bola akan manjadi tarung sarita ewen. Mapas operasi. Maayun tinai huang matan andau ngambu, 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 terus terus sarita ewen tuh hangat. Manjadi kilau bahandang geledak dengan baru sampai kemarin. Bana tarung sewut sarita ewen akan dia kalah dengan garing tarantang je beken. Maayun tinai huang hela pambelum matan andau belum, belum haseng panjang sewut sarita. Bohong jombang kareh matur. Ada penyembah. Aku tatau sanang, dia kalah dengan garing tarantang je beken.